Allah se. Insha Allah, wayboro day, a go a ra, ni ma te dabari kaŋ ga naŋ ni kurɲo ma yadda nin ga, wala ni ma boŋ duma a se yaŋo ra, wala a ma jaŋ ka futu ni se yaŋo ra. Hari yaŋ go no kaŋ da ni n'i te, kulu a ga futu ni se. Hari yaŋ go no da ni n'i te, a ga dukur ni se. Hari yaŋ go no da ni n'i te, ni ya waybora, ni kurɲe si yadda nin ga day no. Woodin se annabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, a na alsilaama wayborey hamburandi nda woodin yaŋ, i ma haggoy, i ma si koy kaŋ i ra. عن أبي هريرة رضي الله عنه، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دعا رجل امرأته إلى فراشه فلم تأته فبات غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, annabi ne: alboro kulu kaŋ na nga wane waybora ce, a te nga waybora muraadu, a n'a ce ga koy nga wane daaro ga, kulu waybora wanji. Waybora ne nga si, waybora wanji, kurɲo kani nda dukuro, zama kurɲo ga futu day no. Zama hari no a ceeci a ga kaŋ a mana hin ga wanji a se. A na hari ceeci a ga kaŋ a mana hin ga wanji a se, kulu waybora wanji. Woodin a ga te sabaabu kaŋ ga albora dukurandi. A ga te sabaabu kaŋ ga naŋ albora ma konna. To, da albora kani dukuro din, to, kulu malaykey ga hanna ga waybora wo laali, kala day mo ma bo. Hey, ni wayboro, Irkoy ma ni laali, nin kaŋ na goy meero goy ni wane kurɲe ga. Zama goy meero no. Ni te a waybora kaŋ Irkoy n'a no, ni mo no a te ni muraadu, de ni na boŋ ganji a se. Za kaŋ a go wayborey ra, kaŋ afooyaŋ nooru no i ga ne ngey kurɲey ma kate lokaco din ra. Waati kaŋ kurɲo